पर में चांह्दी आं कि अज्ज तुस फैसला करी लो कि तुस अपने केह्ड़े भाऽ गी खुश करना चांह्दे ओ। क्या तुस अंदरूनी मनुक्ख गी खुश करना चांह्दे ओ, जां तुस चांह्दे ओ कि तुंʼदे गी अंदरूनी नंद ते शांति होए ते संतुष्टि बी? क्या तुस अपने आत्मा च परिपूर्ण होना चांह्दे ओ? बाइबल च उसी आत्मा च मोटा होना गलाया गेआ ऐ। क्या तुस अपनी आत्मा च परिपूर्ण होना चांह्दे ओ, जां तुस एह् चांह्दे ओ कि हर बेल्ले तुंʼदे शरीर दी इच्छा पूरी कीती जाए? अस अपने शरीरां गी रक्खी सकदे आं आराम दे, जिल्लै असां दी आत्मावां होई सकदियां हन दुखी ते खोखलियां, जां अस अपनी आत्मावां गी रक्खी सकदे हां आराम च, एह् जानदे होए कि अस ईश्वर दी इच्छा पूरी करी सकदे हां, चाहे ओह् जेहा करन कन्नै शुरू च असां दा शरीर खुश ना होए। में चांह्दी आं कि अज्ज मेरे कोल जेह्ड़ा ईश्वर दा वचन ऐ, ओह् इत्थै आए हन लोकां दे लेई, ते उʼनां दे लेई जेह्ड़े टीवी दे जरिए दिक्खे करदे हन। तुस चाहे इस विशे तक ना पुज्जे होवो, जां तुस उत्थै तक पुज्जे दे ओ ते तुंʼदे गी थोह्ड़ा होर जानने दी लोड़ ऐ। मिगी विश्वास ऐ कि अज्ज दी शिक्षा तुंʼदे लेई ऐ। में चांह्दी आं कि तुस लेखा-जोखा करो कि में सच्ची-मुच्ची खुश हां, संतुश्ट हां, तृप्त हां? जे में नेईं हां, तां मेरे जीवन च केह् गलत ऐ? क्या ओह् बंदा गलत ऐ जां कोई होर गलत ऐ? एह्दा कारण केह् ऐ कि मिगी इसदी जां उसदी, कुसै होर दी चीज दी लोड़ ऐ? जां मिगी असल च ओह् करन च व्यस्त होना चाहिदा जेह्ड़ा ईश्वर मेरे गी करन आस्तै गलाए करदे हन? इक चीज जेह्दी पिछले 35 सालां तो मेरे तो कमी ऐ, ओह् ऐ वक्त, किʼयां कि में बड़ी मेहनत करदी आं। हुन मेरा जीवन पैह्लें तो ज्यादा व्यवस्थित ऐ ते में किश कम्म बंद कीते हन ते में अपने गी ओह्दे प्रति समर्पित कीता ऐ, जिसदा मिगी विश्वास ऐ कि मिगी बुलावा ऐ। इस करियै हुन मेरे कोल ज्यादा बेल्ला होंदा ऐ पैह्लें दे मुकाबले। पर में एह् बी जानेआ ऐ कि में ओह्दे मामले थोह्ड़ी स्वार्थी आं, किʼयां कि पैह्लें मिगी मता वक्त निं लभदा हा, कन्नै हुन में गलांदी आं कि मेरा वक्त ना बर्बाद करो। में 35 सालां तक थोह्ड़ा वक्त मिलन दा इंतजार कीता हा ते में अपने वक्त दे कन्नै जो चांह्गी सो करगी। तुस बेशक जानदे ओ कि ईश्वर दे सैह्न करने आह्ले निं हन, इस करियै हल्ले बी मेरे वक्त दे सारे कम्मां उप्पर उंʼदा नियंत्रण ऐ। पिछले हफ्ता इक दिन में ईश्वर गी एह् प्रार्थना करे करदी ही, "ईश्वर, मेहरबानी, अज्ज मिगी इस्तेमाल करो। प्रभु, अज्ज मेरे रस्ते च कुसै गी आनो जिसदी में मदद करी सकां। ईश्वर, में चांह्दी आं तुस मेरा इस्तेमाल करो। जे तुस मेरा इस्तेमाल निं करगे, तां में खुश निं रेही पांग। तुंʼदा धन्नवाद, प्रभु।" मेरी इक योजना ही, मिगी खरीदारी करनी ही। में पैह्ली हट्टी उप्पर, डिंग, डिंग, डिंग। ते मेरा फोन बज्जेआ। "तुस हस्पताल च ओ? ओह्।" "ते तुंʼदे पति तुगी लेन निं आई सकदे, किʼयां कि उʼनें गी दफ्तर जाना ऐ, ते तुस इन्नी बारी हस्पताल च दाखल होई सके ओ कि उंʼदी सारियां छुट्टियां खत्म होई गेइयां न। ओ, तुस घर किʼयां जांगी फिरी?" में सच्च गलानी आं। में नेईं चांह्दी ही कि में खरीदारी करना बंद करी देआं, पर में पैर धोन दे लेई वचनबद्ध हां। सच, में पैर धोन लेई समर्पित हां। सच एह् ऐ कि में तुसां गी आक्रामकता कन्नै करन दी चुनौती दित्ती हां। ते में चांह्दी आं कि तुस डायरी बनाओ ते दिक्खो कि तुस पैर धोने दे कन्नै किन्ने सृजनात्मक तरीके तोपी सकदे ओ। चंगा होग तुस ज्यादा जोरे कन्नै तालियां बजाओ, किʼयां कि जिल्लै तक तुस समझगे निं, में चुप निं करगी। में तुंʼदे गी दस्सनी आं कि इक ब्याह् किस तरह कम्म करदा ऐ। पिछले हफ्ते में इक दिन कम्म करे करदी ही तां डेव बाह्र गोल्फ खेलने गे। जिल्लै में घर पुज्जी, में अपना भोजन कीता, उʼनां ने हल्ले अपना भोजन निं कीता हा। कन्नै में चांह्दी ही कि ओह् आन ते मेरे कन्नै इक फिल्म दिक्खन, ते ओह् पैह्ले न्हाने वाले हन। उʼनां ने गलाया, "दिक्खो, पैह्ले मिगी अपने भोजन दा इंतजाम करना होंग ते उसी खाना होंग।" मेरा मतलब, अस इस तरीके कन्नै कम्म करदे हन, यानी में अपना भोजन करदी आं, ओह् अपना त्यार करदे हन, खास रूपै कन्नै जे अस इक बेल्ले घरै पर निं होंदे। तां इस करियै मिगी एह् जेहा मसूस होएआ कि मिगी शायद उंʼदा भोजन दे इंतजाम बी करना चाहिदा, इस करियै में उंʼदा भोजन त्यार रक्खेआ। जिल्लै ओह् उम्मीद च आए कि उʼनें गी ओह् करना होंग, तां उʼनें गलाया, "वाह जॉयस, तू किन्नी चंगी ऐ।" में उʼनां दे लेई सब परोसे दा हा। में गेई कन्नै उत्थै जस्ट बेही गेई। में उंʼदे पैरां गी निं धोया हा, में उंʼदा सिर धोया हा। में उंʼदे खाल्ली पैर निं धोते हे, में उंʼदा सिर धोता हा। उʼनें गी पूरा-पूरा धोई दित्ता हा ते मिगी बड़ा चंगा अनुभव होएआ। दिक्खो, में घमंड भरे बर्ताव कन्नै निं गलाया करदी, ओह् चंगा मसूस होंदा ऐ, ठीक ऐ? मिगी उस रातीं उन्ना चंगा मसूस निं होएआ होंदा जे में गलाया होंदा कि में एह् निं करदी। एह् सारा दिन गोल्फ खेढदे हे, में दिन भर कम्म करदी रेही, इʼनां गी अपना भोजन आपूं बनाना चाहिदा हा। में जानदी आं तुसां चो कुसै दा बी कदें एहो जेहा रवैया निं होंदा। में जानदी आं कि तुसां दा इस तरह दा रवैया निं होई सकदा, पर केई बारी मेरी हल्ले बी एहो जेहा रवैया होंदा ऐ। मिगी पता ऐ कि तुंʼदा निं होंदा, तुस लोकी कदें एहो जेहा निं करदे। सवेर दे बेल्ले में काफी पींदी आं, कन्नै उस कन्नै दो बिस्किट शैह्द लाई के लैन्नी आं, इस करियै में सवेरे काफी बनांदी आं ते अगली सवेर जिसलै डेव बाहर आए तां में गलाया कि तुस मेरे लेई बिस्किट बनागे? तां उन्नै गलाया, "में इस आस्तै ही आया हां।" हुन तुस समझे, असेंगी सच्ची मुच्ची दुएआं ने ओहो जेहा करना चाहिदा जिʼयां अस चांह्दे आं कि ओह् असां कन्नै करन। तुस अपने घरै च हालात बदली दिंगे जे तुस पैह्लें किश कदम चुकगे। में गलाया, तुस अपने घरै दे हालात बदली सकदे ओ। में गलाया, तुस अपने घरै दे हालात बदली सकदे ओ। ते में टीवी दे सारे दर्शकां कन्नै बी गलाया करदी आं, एह् मत सोचो कि में तुंʼदे गी दिक्खे निं करदी, ते अपने टीवी बंद ना करो, किʼयां कि में एहो जेहा किश गलाया करदी आं जिसदी तुंʼदे गी लोड़ ऐ, पर तुस सुनना निं चांह्दे। में चांह्दी आं कि तुस एह् सुनी के केह् गलांगे? कि तुस सच्ची मुच्ची सोचदे ओ एहो जेहा करगी? जे में एहो जेहा करगी तां ओह् मेरे कन्नै भैड़ा बर्ताव करगे। में कुसै बी हालत च एहो जेहा नेईं करगी। तां में खाल्ली एह् गलांगी कि ठीक ऐ, फिर दुखी रʼवो। में निं जानदी कि तुसें गी होर केह् कवां। में हर तरीका अजमाया ते तुंʼदे गी दस्सी सकदी ही कि खाल्ली एही तरीका कम्म करदा ऐ। असां दा केह् फायदा होंदा ऐ हर हफ्ते इत्थै आई के अपनी आरामदेह कुर्सी उप्पर बैह्ने कन्नै, जे अस गिरजे तो निकली गे, घर जांदे वक्त पूरा रस्ता अपने परिवार दे कन्नै लड़दे रैह्ङ? ओह्दे बाद घरै जाई के पूरी दपैह्री अपने उप्पर इस तरह तरस खांदे रैह्ङ, किʼयां कि सारे ओह् नेईं करदे जेह्ड़ा अस उन्ना तो चांह्दे हन। ठीक ऐ, यूहन्ना 13 आह्ले पासै मुड़दे आं। में ठीक तरीके ने पेश आंगी। फसह दे पर्व तो पैह्लें जिल्लै यीशु ने जानी लैता कि मेरी ओह् घड़ी आई गेई ऐ कि जगत छड़ी के पिता दे कोल जावां, ते अपने लोकां कन्नै जेह्ड़े जगत च हन, जिʼयां प्रेम ओह् रखदा ऐ, आखर च ओहो जेहा प्रेम रखदा ओह् रेहा। ते ओह् उन्ना गी सखान आह्ला कि किस तरह पैर धोंदे हन। एह् सब तो वधिया कम्म ऐ जेह्ड़ा में तुंʼदे लेई करी सकदा हां। जिल्लै में शतान यहूदा दे मनै च एह् गल्ल पाई चुकेआ हा कि भोजन दे बेल्लै यीशु ने जानी कि पिता ने सारा कुछ मेरे हत्थां च करी दित्ता ऐ ते में ईश्वर दे कोलों आया हां ते ईश्वर दे कोल जाना हां। भोजन उप्परों उट्ठी के अपने कपड़े तारी ते, ते नौकर दा अंगोछा पाई के कमर बन्नी। कमरे च हैरान रेही गे सारे। एह् केह् होए करदा ऐ? तां बर्तन च पानी भरी के चेलेआं दे पैरां गी धोन ते जिस अंगोछे कन्नै उंʼदी कमर बन्नी ही, उसी ने पुंजने लगे। जिसलै ओह् शमौन पतरस दे कोल आया, तां उसने पतरस गी गलाया, "प्रभु, केह् तू मेरे पैर धोए दे ओ? केह् तुंʼदा कम्म मेरे पैर धोना ऐ?" में समझी सकदी आं कि तुस किहो जेहा मसूस कीता ऐ। मेरे ख्याल ने ओह् पतरस आह्ले पासे तो इक चंगी प्रतिक्रिया ही, क्योंकि यीशु ने गलाया, "तुस हुन समझी निं रेह् करदे जेह्ड़ा में कहे करदा हां, पर तुस बाद च एह् समझगे।" पतरस ने उसी आखेआ कि तू मेरे पैर कदी निं धोई पांगा। दिक्खा, तुंʼदे गी खाल्ली पैर धोने दी नेईं सिक्खना ऐ। तुंʼदे गी स्वीकार करना ऐ कि जिल्लै कोई तुंʼदे पैर धोन दी कोशश करे। में तुसें सारें गी दिक्खे करदी आं, तुस उप्पर जेह्ड़े हन। में बधिया प्रचार करे करदी आं ना? पतरस ने उसी गलाया, "तू मेरे पैर धोने निं पाएगा।" यीशु ने गलाया, "में नेईं तेकी धोन देवां, ते मेरे कन्नै तेरा किज बी सांझा नेईं।" समझे? तुंʼदा ते मेरा साथ निं होई सकदा। मेरी गल्ल याद रक्खो, मेरे अपने जीवन च बहुते इकतरफा रिश्ते हन जित्थै मिगी इस्तेमाल कीता गेआ ऐ। ओह् मेरे तो लेंदे रेह्, बदले च किज दित्ते बगैर। लगभग 5 साल पैह्ले में इस तो बड़ी थकी गेई आं ते में सोचेआ, में या तां सच्चे मित्तर बनांगी जां मित्तरां बगैर ही रेही लैंगी। में खाल्ली लैने आह्लेआं दे कन्नै निं रेही सकदी। में इस्तेमाल करने आह्लेआं दे कन्नै निं रैह्ङ। में उन्हां कन्नै इन्ना वक्त बतांगी कि उंʼदी मदद करी सकां ते उंʼदे लेई मिसाल बनी सकां। पर असां दा सच्चा रिश्ता नेईं होंग जे ओह् किज नेईं करगे। इस करिके प्रेम कोई सिद्धांत, कोई गल्ल, कोई प्रवचन नेईं ऐ जिस पर सारें गी अमीन गलाई के फिर घर जाई के फिर किज नेईं करना ऐ। दोस्तो, जे असें गी कोई गल्ल समझने दी लोड़ ऐ तां ओह् एह् गल्ल ऐ। तुस समझे करे करदे ओ ना? असें गी एह् समझना जरूरी ऐ। खाली अमीन नेईं गलाना ऐ। सिस्टर जॉयस ने अज्ज चंगे संदेश दा प्रचार कीता हा। नेईं, असें गी इस उप्पर अमल करना ऐ। तुसें गी इत्थों बाहर जाई के एह् गलाना शुरू करना ऐ कि हे ईश्वर, मिगी मदद चाहिदी ही, मिगी सखाओ प्रेम दे बारे च। तुसें गी जो बी कताब लब्भे, उसी पढ़ो। बाइबल च तुसें गी प्रेम दूजें दी मदद करने लेई गलांदा ऐ, ते सेवक बनन दे लेई जेह्ड़ा बी वचन लब्भे, उसी लो ते उसी कताब च लिखी लो। एहो जेहा करन दा कंप्यूटर दा इस्तेमाल ना करो, उन्ना गी अपने हत्थें ने लिखो। जे तुस बेही के लिखदे ओ, तां चंगी तरह समझी लैंदे ओ। फिर उसी पढ़ो, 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 लगातार करदे रहो। में हल्ले बी नियमित रूप कन्नै प्रेम चाल दा अध्ययन करदी आं, तकरीबन 15 सालां तो करे करदी आं। में तुंʼदे गी इक गल्ल दस्सी सकदी आं, मिगी हुन शतान कन्नै उन्नी परेशानी निं हुंदी, किʼयां कि में प्रेम दा अध्ययन करे करदी आं, जिन्नी तां हुंदी ही जिल्लै में आत्मिक युद्ध दी सभावां च जांदी ही हर हफ्ते। पर मिगी ज्यादातर लोकी चंगे निं लगदे हे, प्रेम तां दूर। में सच गलाया करदी आं। दिक्खा, में इक गल्ल सिक्खी ऐ, जे तुस इक प्रचारक ओ, तां कदे प्रचारक बनन दी आशा करदे ओ, या तुस वचन सखाने आह्ले ओ, तां तुस गाने आह्ले ओ, या लोकां दे सामने किज बी करन आह्ले ओ, तां में तुंʼदे गी गलाने आह्ली आं कि जिस चीज समझना तुंʼदे लेई जरूरी ऐ, तुस लोकां दे सामने जो करदे ओ, उसदी किज कीमत निं हुंदी ऐ, जे तुस अपने घर च एकांत च ओह् निं करदे। तुसां पर बिल्कुल अभिषेक निं ऐ, तुंʼदे जीवन च बिल्कुल शक्ति निं होंग। तुस जो करगे, उस उप्पर कोई प्रभाव निं पांग, जे तुस गुप्त च ईश्वर दे सामने एहो जेहा जीवन निं जींदे, जेह्ड़ी विशिष्ट मिसाल होए उस हर चीज दा जिस उप्पर विश्वास करन दा तुसां दावा करदे ओ। ओह्दे बारे च गल्ल करना काफी निं होंदा ऐ। जे तुस शक्ति चांह्दे ओ, ते तुंʼदे गी उस उप्पर अमल करना होंग। आमीन। जानदे ओ, मेरा इक निजी जीवन ऐ, ते खाली टीवी ते उस डब्बे च निं रैंह्दी में। मेरा इक जीवन ऐ। में दादी ते नानी दोए आं। मेरे चार जवान बच्चे हन। मेरियां दो नूहां हन, दो दमाद हन, इक पति ऐ ते इक टीचर होन ते ईश्वर दे अपने जीवन उप्पर बुलावे गी पूरा करन दे अलावा, में इक पत्नी आं, मां हां, नानी ते दादी आं। मेरी मां ते मौसी दोए 80 दे दशक च हन। मेरे पिता ते मौसा दोनों गुजरी गए हन, ते इस करियै उंʼदी देखभाल करन दी जिम्मेदारी मेरे उप्पर ऐ। मैं खाली प्रचारक निं आं, ते मैं होर बी बहुत किश आं। मैं इक मां हां, इक आंटी हां, इक पत्नी आं, बेटी आं, दादी, नानी बगैरा बगैरा। उन्हां चों कुसै बी जिम्मेदारी तो मैं बची निं सकदी, खाली इस करियै कि मैं टीवी पर औंदी आं ते मैं खलोई आं कोई हजारां, केई लक्खां लोकां दे सामने। मेरी एह् तस्वीरां हर जगह होंदियां न। ईश्वर गलांदे हन, "शाबाश, जाई के किश पैरां गी धोवो ते चुपचाप बैठो।" मेरे ख्याल च तुस सारे मिगी चंगी तरह नै पछानने दी खातिर जानदे होगे कि मैं कुसै बारे च शेखी निं मारे करदी आं। मैं सच गलाया करदी आं कि मैं हताशा दे कारण मरी गेई ही, जिल्ले तक मैं एह् निं समझी ही, किʼयां कि अस इक नौकर होन दा विरोध करदे आं। अस संघर्ष करदे आं। असां दे शरीर च एहो जिहा किज नेईं ऐ जेह्ड़ा एह् करना चांह्दा ऐ। बाइबल दे मताबक असां गी फटाफट एह् करना चाहिदा ऐ, चाहे जेहो जिहा बी मौसम होए, चाहे जो सुविधाजनक होए जां असुविधाजनक, जिल्ले ओह् चंगा मसूस होए जां जिल्ले ओह् चंगा मसूस ना होए। इक गल्ल सुनी लो जेह्ड़ी असां गी समझनी ऐ, अस अपने हत्थां तो बड़े मौकेआं गी जान दिंदे आं ते अस जानी निं पांदे कि ओह् मौके हन। अस उन्हां गी बोझ समझदे आं, अस उन्हां गी रुकावट समझदे आं। हर चमत्कार ईश्वर ने तदों कीता जिल्ले ओह् कुतै जाया करदे होंदे हन कन्नै रस्ते च उन्हां गी कोई रोकी लैंदा हा। उस नाल किश सिक्खो। मैं निं जानदी असां दे दमाग ज्यादातर कुत्थै होंदे हन, पर अस पक्के रूपै कन्नै उस पासै बड़ा ध्यान निं दिंदे जेह्ड़े असां दे नेड़े-तेड़े हुंदा ऐ। लोकी उदास हुंदे हन, दुखी हुंदे हन, भटके होए हुंदे हन। तुसां गी प्रार्थना करियै एह् निं पुच्छना ऐ कि सेवकाई केह् ऐ तुंʼदी, मैं तुंʼदे गी दे करदी आं। तुस आइंदा ना गलाओ, "काश मिगी दसदे ईश्वर कि मेरी सेवकाई केह् ऐ।" मैं एहो जेह् लोकां दे जरिए एह् कैंह्दे सुनी थक्की गेई आं, जिन्हां गी मोक्ष लब्भे 15-20 साल होई गे हन, "काश मिगी ईश्वर एह् दसदे ते मेरे तो केह् करन दी अपेक्षा ऐ। मिगी बड़ी उलझन ऐ, मैं निं जानदा मैं इत्थै की आं।" ओह् जे गिरजे दी सीट गर्म करने दे लेई नेईं ऐ। अस भित्तर उन सारे मोटे मसीहां आंगर आं। मैं भित्तर दी गल्ल करे करदी आं। मैं अपमानजनक बनन दी कोशिश निं करे करदी। मैं गलाए करदी आं कि असां दियां आत्मावां वचन तो कोई ज्यादा मोटियां हन। अस ग्रहण करदे आं वचन, वचन, वचन। कुत्थे जावा दी करदी ओ भैन? मैं गिरजे जावे करदी आं, थोड़ा वचन ग्रहण करने। बड़ा आनंद मिले करदा ऐ मिगी। हालेलुया। तुस जानदे ओ, सिस्टर जॉयस, मैं कोई दूआ गिरजा लोड़ने दे बारे च सोचे करदी आं। सच गलांदी आं, एहो जेहा लगदा ऐ जित्थै मिगी कोई पोषण नेईं मिले करदा। जे तुस उस पादरी गी जानदे ओ, तां पिछले हफ्ते ओह् मेरे बक्खे तो निकली गे। उन्हां ने मेरे नै हत्थ निं मिलाया, ना गल्ल कीती, ना मुस्कराए। ते पिछले महीने मेरा मुड़ा हस्पताल दाखल हा, ते ओह् आए उसी दिक्खने बी नेईं। उन्हां ने उसी कुशल क्षेम पुच्छने दे लेई कुसै होर गी भेजेआ हा। एह्दा कारण दस्सां? किʼयां कि अस एह् सोचदे आं, "मेरा केह् होंग? केह् होंग मेरा? मेरा केह् होंग? मिगी चंगा अनुभव निं होया करदा, तुस मेरे आस्तै कुछ निं करै करदे।" मैं, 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 मैं। मैं, मैं, मैं। यीशु उसदे तो अग्गें बधदे ते गलांदे हन, वचन 12, जिल्ले ओह् उंʼदे पैर धोई उट्ठा ते अपने कपड़े पाई के बेही गेआ, कन्नै उन्हां गी गलान लग्गेआ कि, "केह् तू समझेआ ऐ कि मैं तेरे कन्नै केह् कीता ऐ? तू मिगी कुछ गुरु ते प्रभु गलांदा ऐ, ते भला गलांदा ऐ, मैं ओही हां। जे मैं प्रभु ते गुरु होई के तेरे पैर धोते, तां तेकी बी इक दुए दे पैरां गी धोना चाहिदा ऐ। एह् तुंʼदा फर्ज ऐ, जिम्मेदारी ते तेरे उप्पर कर्ज ऐ। किʼयां कि मैं तेकी नमूना दस्सी दित्ता ऐ कि जिʼयां मैं तुंʼदे कन्नै कीता हा, अपनी बारी आने पर तुस बी ओहो जेहा ही करो। मैं तुसां गी सच गलाए करदा हां, दास अपने स्वामी तो वड्डा नेईं ऐ, ते ना भेजेआ होया अपने भेजने वाले तो।" दूएं शब्दां च ओह् गला दे हे कि जे मैं एह् करी सकदा हां, तां तुस बी करी सकदे ओ। जे मैं इन्ना चंगा नेईं कि एह् करी सकां, फिर बी इन्ने चंगे नेईं कि एह् करी सको। मिगी वचन 17 प्यारा ऐ, किʼयां कि मिगी बड़ा चिंतित करदा हा, किʼयां कि असल च मैं इक बड़ी खुश मसीह निं ही। मिगी खुश रक्खना आसान निं हा। आखिरकार मैं दुखी रौंह्दे होए तंग आई गेई ही। मेरे कोल ओह् सब चीजां हन जेह्ड़ियां मैं सोचदी ही कि मिगी खुश होन दे आस्तै चाहिदियां हन। इस करियै मैं ईश्वर गी दुहाई देन लगी, "मैं किʼयां खुश निं आं ईश्वर?" उन्हां गलाया, "तू स्वार्थी ऐ।" ध्यान देओ, वचन 17, तुस एह् गल्लां जानदे ओ, ते जे तुस उन्हां उप्पर चलो, ते धन्न हो। जे तुस उन्हां गल्लां उप्पर अमल करियै ओहो जेहा बर्ताव करो। क्या तुस एह् निं समझे? सौभाग्यशाली ते के? खुश, सौभाग्यशाली ते प्रसन्न, सौभाग्यशाली ते प्रसन्न। जे तुस एह् गल्लां जानदे ओ ते उन्हां उप्पर चलदे ओ। पर मैं तुसां की दस्सी सकदी आं कि एह् वचन सुनन तो बाद तुसां की केह् होने आह्ला ऐ। इस संदेश दे बाद जेह्ड़ा तुसां ने अज्ज सुनेआ ऐ, जे तुस उस पर चलदे नेईं ते तुसां दे दुख शायद बधी जांग। मैं जानदी आं कि लोकां की चंगा नेईं लगदा ऐ जेल्लै अस उन्हां तो एहो जिहियां गल्लां गलांदे हन, पर तुस जानदे ओ, यीशु इस्सै तरह दियां गल्लां करदे हन। ते केह् तुस जानदे ओ उसदा केह् कारण हा? किʼयां कि उन्हां की लोकां कन्नै प्रेम हा। मैं तुसां कन्नै इन्ना ज्यादा प्रेम करदी आं कि तुसां गी गुस्सा करी सकदी आं जे उस तो तुसां गी मदद लब्भे। एह् बिल्कुल सच ऐ। मेरा अपने प्रचार करने दे तरीके उप्पर बिल्कुल भी वश नेईं ऐ। ईश्वर ने मिगी ओह् तरीका दित्ता ऐ, मिगी ओह् गलाना ओह् गलाना होंदा ऐ जेह्ड़ा ओह् मिगी गलाने गी दिंदा ऐ। ते तुस जानदे ओ, मैं प्रेम कन्नै ओह् गलांदी आं। मैं तुसें गी एहो जेहा किज नेईं गलांदी जेह्ड़ा ईश्वर ने मिगी नेईं गलाया होंदा ऐ, पर मैं सब करियै अनुभव हासल कीता ऐ ते मैं दुखी मसीहां कोलों बिल्कुल उकताई गेई आं। जे तुसें गी संभालने दे लेई हर हफ्ते अद्धे तो ज्यादा गिरजे की कोशिश करनी पौंदी ऐ, तां होश च आओ। इक स्त्री ने, "फादर टोनी, मैं तुंदे तो थोड़ा परामर्श लैना चांह्दी आं।" उन्हें गलाया, "दरअसल इस हफ्ते च बड़ी व्यस्त हां, ते इस करियै मैं इस हफ्ते एह् नेईं करी पांगा।" पर उन्हें गलाया कि जे तू अगले हफ्ते आई सकदी ऐ, तां मैं तेकी सलाह् देई सकदा हां। उन्हें गलाया, "मैं बड़ी हताश आं, मैं पता नहीं रैंग तत्तों की नेईं।" उन्हें गलाया, "मैं तेकी दसदा कि तेकी केह् करना चाहिदा। मैं जानदा कि तू बड़े चंगे बिस्किट बनांदी ऐ, तू घर जा कने थोड़े बिस्किट बना कने उन्हें की बंडी दे।" उन्हें गलाया, "हां, तू मेरे आस्तै एह् करगी? के तू मेरे उप्पर विश्वास करियै एह् करगी?" केई हफ्ते गुजरी गे, पर ओह् मुड़ी के निं आई। इक दिन ओह् गिरजे तो जाए करदे हे ते औरत निकली, तां उन्हें पुच्छेआ, "तू आई निं दोबारा? मैं सोचेआ तू थोड़ी सलाह् लैन दे लेई आने आह्ली ही। मेरे ख्याल कन्नै तुसें गी हताशा ते परेशानी थी।" उन्हें गलाया, "जी नेईं, मिगी उस तो मुक्ति मिली गेई ऐ।" इस करियै मैं शायद तुसें गी गलाई सकदी आं कि जेह्ड़े थोड़े बिस्किट बनाओ, पैर धो, जाई के कुसै दी प्रशंसा करो, कुसै गी दिक्खी के मुस्कुराओ, कुसै गी हस्पताल तो अपनी गड्डी च घर तक छड्डन जाओ। दिक्खो, तुस हल्ली बी बड़े खुश होए करदे ओ ते ओह् करन दी खुशी सैह्न निं करी पा दे ओ। मेरा मतलब ऐ, इन्नी बत्तियां जगमगाया करदियां न, प्रचार वधिया ऐ, संगीत भी वधिया हा, इस करियै तुस गलांदे ओ, "आहो।" पर तां तक इंतजार करो जिल्ले तक तुस घरे कल्ले निं हुंदे, तुंदे हार्मोन च गड़बड़ी ना होई जाए। खासकर जिल्ले तुस बड्डी उम्र दे हो, तां गलाओ, "ईश्वर, मिगी रसोई तक लेई जाओ, मैं काफी बनाना चांह्दी आं। प्रभु, दया करो।" केई बारी सवेरे दे बेल्ले एहो जेहा होने उप्पर मैं डेव गी गलाया, मैं आशा करदी आं कि ओह् देर तक सौन, पर ओह् गलांदे हे, "क्या तू काफी बनांगी?" मैं कोई मामूली काफी निं बनांदी, मैं कदें एस्प्रेसो, कदें कैपुचीनो, अद्धे पानी, अद्धे दुद्ध, अद्धी झाग, काफी झगली आह्ली काफी बनानी आं। तां फिर मैं उंʼदी आवाज सुनदी आं जिसलै मैं उस तो दूर जान दी कोशिश करदी आं कि तूं मेरे लेई बी बनांगी काफी? प्लीज मेरे आस्तै बी इक बनाओ। सब तो गुस्सा करने आह्ली गल्ल होंदी ऐ जे मैं त्यार होंदी आं, तो इस बारे च उंʼदे केई नियम होंदे कि किʼयां बनानी चाहिदी ऐ। मेरे कन्नै यात्रा करने आह्ले जानदे हन कि मैं सच बोले करदी आं। मिगी इक पेपर नैपकिन लेना होंदा ऐ, फिर उसी मोड़ना होंदा ऐ, ओह्दे बाद मिगी उंʼदा काफी दा प्याला उस नैपकिन पर रक्खना होंदा ऐ। किʼयां कि डेव इक मैकेनिकल इंजीनियर हन, जिन्हां ने कमरे गर्म रक्खन ते कन्नै एयर कंडीशनिंग दे क्षेत्र च कम्म कीता ऐ। ओह् जानदे हन गर्मी दे स्थानांतरण दे बारे च, एह् जानदे हन कि ताप कुत्थै जंगा, ते ओह् नेईं चांह्दे कि ओह्, इस करी के मेरे को एहो जेहा, ओह् बहुता सारा दुद्ध चांह्दे हन, पर झाग नेईं। ऐजे वेले पर तुसां की एह् संदेश याद रक्खना होंग कि ऐजे वेले पर तुंदे की दिक्खना होंग कि तुस गलाई सकदे ओ, "आमीन, सिस्टर जॉयस, मैं अज्ज पैरां की धोए करदी आं।" प्रभु दी नजरां ने दिक्खो तां सच्ची महानता दा मतलब हुंदा ऐ दूएं दा भला करना। अस लोकां कन्नै किहो जेहा बर्ताव करदे आं, ओह् बड़ा म्हत्तवपूर्ण ऐ ते असां गी ओह् करन आस्तै त्यार रौह्ना चाहिदा ऐ, असां गी ओह्दे लेई कोई बलिदान किʼयां ना करना पवै। भला करने दे आखरी नतीजे उप्पर तुसां की सीस लब्भगी। यूहन्ना 13:17 असां गी दूएं दे लेई सीस बनना सखांदा ऐ। एह् लिखेआ ऐ, "तुसां तो एह् गल्लां जानदे ओ, जे उन्हां पर चलो तां धन्न होवो।" सो अस एह् पक्का करना चांह्दे आं कि अस दूए लोकां दी मदद करै करदे आं, कन्नै जरूरी होए तां मदद हासल करो। तुआकी शायद पता बी नेईं कि तुस जॉयस मायर मिनिस्ट्रीज वास्तै किन्ने खास ओ। तुआड़ी कदर करदे आं, सोगी अपने दोस्तां कन्नै भागीदारां दा शुक्रिया बी करदे, जिन्हां करके दुनिया च सब करना मुमकिन होई सकेआ। अस मिली के भुक्खेआं जो खुआंदे, गरीबां जो कपड़े दिंदे, कन्नै देशां जो भली खबरां देआ दे। कृपा करी के अज्ज ही jmmindia.org पर साकी संपर्क करा। प्रार्थना दे निवेदन वास्तै, जॉयस दी सभाओं दा टाइम टेबल देखने आस्तै, कन्नै भागीदार बनने आस्तै, जो अस सारी दुनिया च मसीह दा प्यार बंडदे आं। हुणे दिक्खे प्रोग्राम दे प्रायोजक हन जॉयस मायर मिनिस्ट्री दे मित्र ते भागीदार।